Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni videona. Da·alde chinga rod rattongenga. Kam ka·na, nok rikna. Menga post dhalaina, postko. Negenba ia rodkode rattongjok, da·o iako ring pe·gen. Ia taibo ua, ia head mistri ua chakate donga ia. Ua ia taibo, head mistri chakate donga ia. Mobilena kenana iade, head mistride. Da·o anga rodde rattong man·jok. Da·o dongkuenga aro. Negenba da·o gora tarina menga. Da·osa gora tarina gita tari donenga. Tarikuja. Negenba da·alni videode namoba namjaoba ian ong·gen. Na·simang niaibo videoko. Ia videoko bon·e nisoanina na·simang sakantikon mitela.